Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Квез виридаз малум тирвал, эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районди социальный, экономикадин рекьера виликди умудлу мягькем камар къачузва. И карни алакъалу я хьи, районда эхиримжи йисара федеральный, республикадин проектар, и милли программаяр уьмуьрдиз кечирмишзава. Санлай амай хилера хьиз, гьа и программаяр уьмуьрдиз кечирмишуни хуьруьн майишатдин хел вилик тухузва, экономика мягькемарзава. Мад шадвал кутадай кӀвалах я хьи, инвестпроектар себеб яз эхиримжи вахтара районда багълар кутазва, уьзуьмлухар кутазва. Ихьтин салан майваяр гьасилдай майишатар кардик кутунва, яни хуьруьн майишатни виликди физва. Къе алайди гатун вахт я, сифте нубатда гьелбетда и хуьруьн майишатдин карханайриз, арендаторриз кӀанзавайди дигидай целди таъмин хьун я. Гьа и месэла районда гьикӀ тешкилнаватӀа ихтилат авун патахъай чун атанва Дагъустан Республикадин мелиорациядин управлениедин Кьасумхуьрел кардик квай Самур-Гуьлгерчай филиалдин, филиалдиз. Ана директор Шерифов Фикрет Владимирович, чи суьгьбетчи я. Фикрет Владимирович, чаз квез сифте нубатда лагьана кӀанзава куь и филиалдин везифаяр квекай ибарат ятӀа, гьелбетда, вичи лугьузва хьи, и дигидай цихъ галаз алакъалу я, гьакӀни куь везифаяр квекай ибарат я, куьне гьихьтин къаналриз къуллугъзава, буюр. Чи филиалди кӀвалахзава, чаз авазва муьжуьд канал. Муьжуьд каналдикай авазва чаз кьве плотина, гьабур чи вичин пультарал абурал кӀвалахзавайди я, яд акъуднар, агалнар. Амма каналар чи примитивным путём твазва чна, техника дугурзава вацӀуз, гьабур вацӀал кӀватӀиз, ам ийиз, яд гузва. Чаз авазва чи филиалдик кваз 10800 гектар поливной чилер. Ахпа, ну, квез чизвайвал, цӀи гзаф ихьтин тадияр гана, вацӀариз ятар хквез, ам ийиз, чуть инжикливилер гзаф хьанва чи филиалдиз. Чун гъавурда авазва, халкьдизни яд агакьарун патал чна зегьмет чӀугвазва. Ну, бывают такие моменты, чаз четин ийизвай моментар ава, непременно. Вот сейчас, в данный момент, Аламишинский канал патахъай сив недавно туькӀуьрнавайди куьмек гана ООО Алиякди, ООО Полоса фирмайри, чпи чӀехи техника гана, чаз авайди авачиз акурди. Гьабуру гана, са кьве йикъалай мад яд хтана тухвана авур кӀвалахар. Исятда мад гьа гьахьтин положениеда ава, вот исятда чи мад куьмек гуда лагьана чухсагъул ООО Полосадиз. Ну, исятда техника гуда чаз, ике, вацӀ отводитьна кӀанз муькуь патаз, ахпа авуна дамба, ахпа ахъайна кӀанз инихъди, яд аваз кӀвалахиз жезвач. Ахпа кьвед лагьай вопрос, чаз техникадин патахъай четин затӀ я, исятда чаз ганва цӀийи техника. Не, ну, как раз документар гьабурни са туькӀуьрзава как раз. Гьамани лап куьмек хьана чаз Нариман Шамсудиновичакай, гьам галачиртӀа, чаз жедачир вуч лагьайтӀа кьве техника тир республикадиз ганвай. Ну, гьа килигайла, сравнить авурла, чи филиал ахьтин чӀехи филиал туш ман, а та север патара анра ике филиалар авайди. Гьабуруз килигайла чи, и то чи филиалдиз чаз куьмек гана, амма техникадин патахъай, гьамани Нариман Шамсудинович подключать хьана, гьадаз лап чӀехи чухсагъул, чаз куьмек гайида. Ахпа, ну, ила гьамани чна кардик кутада, в данный момент вири каналра ятар авазва, са Аламишинский каналда яд къе пока жеда, са тӀимил кьван инсанар инжикли тахьурай, са бицӀи вил аваз акъвазрай, чи ам туш, амма от нас не зависит, исятда башламишда чна ам ийиз, туькӀуьрда, алахъда чна ам ийиз. Инал куьне лагьана, са яд авалана, Фикрет Владимирович, вот исятда халкьди лугьузвай хьтин, ихьтин диму инсанри, и районда физва вацӀар винелай, Кьурагь, Чирагъчай, ГуьлгеривацӀ, и вацӀара вилиз аквазва яд авайди, амма къубуриз яд авач. Инал куьне лагьана, хуьрерин къаназриз къвезвай чкадал хеб тухузва. Ци яд авазва, ци тухузва. Гьабур эхир, ана, куьне дабер фикирдани, гьахьтин мумкинвал авани, ана, вуч авун лазим эхир? Амма чун рахана накьни Саид Мусиновичахъ галаз, чун ам хъийида, абуруз кхьида письмо, вот Аламишинский каналдин сив лап ам чӀурузва. Гьаниз чна кхьенвай тир письмоярни чна. Гила чи от имени администрации чпин кхьида лагьана, чтоб гьаниз гудайвал хотя бы авуна сваяр яна, ихьтин укреплять авуна, или габионар авуна, гьа вопрос садра авурла, са шумуд йисуз фидайди я ман, гьакӀ ина. Гьа яд къачузвай чкадиз вине, вацӀа дережадилай вине. Ам тухузва просто хем я, шеб ихьтин ам я, гьакӀ ина яд атанмаз сразу тухузва. ВацӀ гагь и пад, гагь а пад ягъиз, гьаткай икьван йисара икьван ам хьайи туш, четин хьайи туш, ну, и йисуз лап четин хьана, винерал къвазва, гьар йифиз, гьар юкъуз къвазва, гьакӀ ина вацӀ гагь гзаф жез, гагь чуть тӀимил жез, гьакӀ ина четинвилер хьанва чаз. А так, ихьтин гьабур исятда администрацияди кхьида лагьана чпи письмони, гьаниз пул выделять авун патал. Гьаниз пул выделять авун патал, гьамани программадик кутуна кӀанзавайди я, гьабурни килигин ман гьикӀ жедатӀа, ну, гьаниз чӀехи пулар кӀан жезвайди я. Амма. Санлай къачуни куь майишатрин арайрин ибур каналар, къенепатан каналар гьи гьалда ава, абур ремонт авунвани? Исятда, в данный момент, чна вот Аламишинский канал очистка авунвайди я, Къалагъан канал очистка авунвайди я, Кировский канал очистка авунвайди я. Ну, амай каналарни чна и йисарда авунвайди я. Ну, хъийидай чкаярни ама, гьабур чна кутуна, чна документация вири авуна ганва. Пулни авайди я, сейчас вот ждём, гьи пул Москвади выделятьмаз, чна, гьабурни чна ийизвай туш, гьабурни подрядная организация жедайди я, гьабур ийизвайди я, очисткаяр, гьабур вири гьабур ийизвайди я. Исятда Кировский канал, 20 декабрьдалди абур срок авайди я, гьабур исятда куьтягьна кӀанзавайди я, гьана реконструкция физва. Исятда яд гузвай кьилел са кьве вацра абур къвазва кӀвалах. Они начнут в сентябре эту работу, займутся этим. Ну, до декабря куьтягьда абуру, вучиз лагьайтӀа почти процентов 70 гьакӀ авун, ну, чуть, может, больше. А так каналар чи писач, а чӀурузвай сад-кьве чка ава, абур чна и чкайра чаз аквазва, абур техника чаз аквазва, ремонт авайди, михьизвайди аквазва. Вилик ахьтинбур авайтӀа, инки советрин девирда лагьайтӀани жеда. Гьар са каналрал, чпин талукь чкайрал, абуру халкьдин абуруз шуьруьзар гузвай, гетесар абур. Гьабур гила аламач. Чизва, алачиз кӀелнава, гьабур. Гьабур чи хъуни фикир авани вучиз гьикӀ? Чна и йикъара заказ ганва, аниз заз зегавун вана, квез авачтӀа лагьана, амма я чпи ам ийиз лагьана, заявка туькӀуьрзава Москвадиз на потребность. За кхьенва, где-то са 25, 30 штук чна чаз гудайвал, гайитӀа вири почти ам жеда, амма абурал алайди я, ну, алачирбур где-то вот так. Хотя бы гьаб кьван гьатнатӀа са бат ам жеда, ну, куьмек жеда. Гьелбетда, и хуьруьн майишатдиз гьасизбуру яд кӀанзава, дигидай яд. Чна гила вири райондин руководстводи хабар тавуни дуьз жезвани, дуьз жезвани, са кӀвалахни за чидач. Ну, дигидай яд гун патахъай чиз гьа арендаторди, КФХ-ди, ЕС-ди икьрар, договорни кутуна кӀанда, квехъ галаз яд гунин патахъай. Гьа договорар кутунин кӀвалах гьикӀ хьиз физва? Четин я гьа вопрос. Амма ингье чаз администрациядини куьмек гузва, алахъна Усихан галаз. Халкьариз, вот, абуру лугьузва, гьа пул гуз лап четин, гуз кӀанзавач, хьиз кӀанзавач. Ну, чна основной исятда чаз гаганва гьа ике фирмайрин пул, то ООО «Полоса», Алиак, то Григорий Вац, ана ваз мача. А гьабуру чун са тӀимил кьван, гьабурукай куьмек, тӀимил кьван гзаф куьмек ава, вучиз лагьайтӀа гьаман тахьайтӀа чаз инал алай техникадиз даже чарх къачудай, запчасть къачудай возможность жезвач. А чаз гьахьтин пулар ма отдельно гузвач. Абуру лугьузва куь хозрасчетная организация, къазанмишна, куь договорар авуна, гьабурукайни вири чи пул туш, гьабурукайни вичин налогар авайди я, НДС-ар, абур. Ну, гьана амукьзавайдакай чаз расходдай ихтияр ава ман на эти цели. Ну, халкьариз лап четин я. ЧӀехи майишатра гузва, инвестпроектар тешкилзава, гузва. Халкьди инжикли лугьузва, арендаторри, КФХ-нбуру. Лап инжикли лугьузва, гьакӀ лугьузвач, а яд кӀанзава, ахпа экъечӀиз, администрациядал физ, требуют, что яд авач лугьуз. Ну, фактически чаз яд ингье исятда чаз хьанвай цӀийи чӀехида лагьанвайди, Магомед Майбековича, договор авачиз хьайитӀа яд гумир лагьанвай. Им прямо на совещаниях, прямо вири чка анрал ихтилат хьанвайди амирла. Халкьдиз объясняться, но гъавурда кьазвач гзаф ихьтин, чӀуру акъвазна. Куьне ийизвай кӀвалах договор кхьиз лугьун ама федеральный гьукуматдин закон я. Закон Путина подписанвайди, да, 22 годдиз, 19 сентябрьдиз подписанный указ я президентди. Има официальный ам я, има требование с Москвы это. Это не наша прихоть, это закон такой. Гьа, договор кхьин тавуна, яни, атӀуд лугьуз, дугуна я, куьда, атӀуд ихтияр куьда аваз, яни, атӀуд я. Куьне гьелбетда кӀвалах ийизвач, ну, чи халкьди, гьакӀ ина чна жезмай кьван ийиз кӀанзавач писвал, ну, инсанризни гъавурда гьатна кӀанда, что куьмек я, гьам чаз чи контордиз гуда, куьмек я вуч лагьайтӀа, чна гьадахъ къачуна кӀанзава ГСМ, запчасть, примерно. Гьахьтин моментар ава, трактор, техника кьве йикъалай са кьван чӀур жезвайди я, чизва, гьакӀ ина гьам чӀехи куьмек я чаз, гьа договор авун чи филиалдиз лично. ГьакӀ ина проситься халкьдиз и договора заключать авун. Фикрет Владимирович, куь филиалдиз райондин администрациядин патай, хуьруьн майишатдин, суьрсетдин управленидин патай, и хуьрерин поселениедин патай куьмек авани, гьикӀ я? Чаз основной куьмек ина администрациядин куьмек я. Гьана тоже требует, халкьдиз лугьузва, договор заключать авуна. Ну, естественно, виридаз кӀвалах агакьзавач, ийизвач, гьакӀ ийидач, шуьдабур ава. Четин я гьа вопрос, лап четин. Куь кӀвалахдай, ну, куь техникадикай рахана, и техника хтанин хъсан кӀвалах я. Куь техникадал таъмин, куь ихьтин пешекарар авани квез, гьикӀ я куь филиалда? Чаз исятда данный момент авай са тракторист я. Валлагь, кьвед авай тир, сада экъечӀна, гьа зарплатадал къвезвач маса инсан. Гьа са кас гьам акъатзавач. КӀвалах гзаф я, мажиб тӀимил. Мажибни тӀимил я, авай са касни физически агакьзавач. ГьакӀ ина исятда данный момент лап четин я гьа вопрос патахъай, авач, экв квай зарплатаяр авач чи организациядиз. Фикрет Владимирович, инал чи сад хьайила, и куь заместитель, вичи фадлай и хиле кӀвалахзавайди я, Асим Нажмудинович Рамазанов. Асим Нажмудинович, квез и куь руководительдин ихтилатрал алава хъийидай гафар авани, и гьа чи и хуьруьн майишатдин гьасилзавайбуруз лугьудай гафар? Буюр. Чи мад филиалди обслуживать ийизвайди я чи дигизвай чилер, чи райондин. И гьадалай гъейри мад муькуь пуд район мад ава, Магарамкентский район, Хивский район, Курахский райондин чилерни ава. Муьжуьд канал обслуживать ийизвай чи филиалди. Дугъриданни, чи директорди лагьайвал, объём кӀвалахрин екеди я, протяжённость еке я, са кьил Сардархуьре ава, са кьил Дарбишере ква. Ахпа и каналрални, муьжуьд каналдикай кьве каналдал я чи плотинаяр алайди. Амма каналар вири простобур я, дамбаяр язавайди, примитивный дамбаяр, тухузва селер атайла, ахпа кьве йикъалай са юкъуз мад туькӀуьр хьуна кӀанзава. Ахпа и техникадин патахъайни дугъридан четинзавай тир, чухсагъул чи Нариман Шамсудиновичаз, чи ада гъавурда кьуна, чи глава райондин Саид Мусиновича, Лацис Абидиновича ихьтин куьмекар гана, поддержка авуна, чаз ганва, экскаваторни ганва, цӀийи ганва. Ахпа чаз исятда мад са техника кӀанзава, цепла эс кӀан жеда. Вучиз лагьайтӀа, вуч ятӀа, хъуьтӀемаз защитный кӀвалахар ийидайвал, вацӀ отводить ийидайвал, ни цӀи тахьайтӀа, ятар атана вацӀуз. Вучиз лагьайтӀа, ждать авачир ихьтин погода лагьанвай тир, даже цӀи кьурагьиз жеда лагьана, ихьтин информация авай тир. Ну, хьана хъсандиз ятар хъсан я, ну, гзаф хьайилани, амма ни кьилер тухвана вири каналри, гьана постоянно чи директор кьве йикъалай са юкъуз гагь Махачкъалада, гагь и вопросар решать ийиз Дербентда, ина исятдани гадаяр гъун техника ремонт ийиз къубадал алайди я. Ахпа вучиз са жедайвал ийизва, ахпа инсан гъавурда кьуна кӀан, дугъриданни, гзафбур лугьузва ман, бес, короче, договор патахъай. Договорар адет ихьтинди я. ВутӀа сифте мартдин вацра, февралдин вацра атанач фин заявкаяр гваз идарадал. Ма идара алай чка вирида чизвайди я. Гъана чпин заявка, на основании заявки ацӀурна договор, ма къиметарни исятда тарифар, ма чна ийизвай туш, ма закон, къанун, президентдин, гьукуматдин, 1350 манат къачузва 1 гектар яд гана йисан къене къачузвай тариф, ставка гьахьтинди я, чӀехи пул туш, гуждай пул я. Эгер вирида чна гъил-гъиле кьуна гьа кӀвалахар авуртӀа, чавай чи техникадин ремонт жеда, къубуяр ремонт жеда, вахтунда яд агакьар жеда, чаз, ну, виридаз хъсан жеда. КӀвалах чна ийизвайди, коллектив чи ихьтин работоспособный, ихьтин ашкъи авай, чпиз ихьтин желание авайбур я, мажибар тӀимил ятӀани, ма чна чи кӀвалах ийизвайди я, чун гъавурда кьазвайди я инсанрини, сагъвал хьурай, дуьнья ислягь хьуй, ма чавай жедай кӀвалах чна ийизвайди я мишни. Накь инал Эминхуьруьн са шумуд кас атана администрациядал. Зун гьа Эминхуьряй квез хквезвайди я, гьабуру зазни лугьузва, инсанар чӀехи пай гъавурда авайди, ма ава, гьихьтин гьалда аватӀа район, администрацияди къайгъударвал ийизвайди, куьне къайгъударвал ийизвайди. Ам гьахьтин инсанар ава хьи, райондин вилик кьиле квайбуру вучиз фикир жезвач лугьуз, фикир гузвач месэладиз. Абуру чиз, ну, чизвайбуру чизва, чин тийизвайбуруз гьамни дуьз туш чиз. Гьам куьне лагьанайтӀа хъсан тир. Администрация, сельхозуправление, куь филиал, куь пешекарар заз аквазмач и кӀвалахал алаз, куь югъ, гьа къаналарални, атӀа чуьллерани гьанра авай инсанар кабинетрай гзаф хьана. Гьабур квез, куьне чи халкьдиз лагьана кӀанзава. Администрациядин работникар, куь абур ава, гьакъикъат чизвайди я, куь абур ава хьи, яд авачиз куьне са хьиз ацукьнавайди хьиз. Селер атайла, ма туькӀуьрна, правка авуна, головной водозабор тухвана. Тухвана, гила чун физва, информация къвезва, тара яд амачирла, ма чи работникар алайди я, круглосуточный дежурствояр тухузвай гадаяр алайди я, физва чун кьилел. Ну, действительно, исятда чапла подъязда и гзаф ятайла, амма ци чапла подъязда, и амма и акъваз пата участок, Аламишин каналдилай, Аламиша, Къалагъан, кьве вацӀ акатзавай, арди акатзава. Чирагъ вацӀни ава, и Кьурагь вацӀни. И пата са Чирагъ вацӀун яд я, и каналар, Кировский, Ашигасарский, и чи, амма Чилер-Къубу. А пата кьве вацӀун яд акатзава, и дебет гзаф хьайила вацӀа, и чапла подъяз ядайла тухузва. Примитивный дамбаяр я, головной дуьз сооружение алач каналрал. Ахпа бац, гьа чӀехида йиф-югъ лугьузвайди туш, даже выходной къуз лугьун тавуна, акъудна гадаяр фена чкадал. Ну, жезмай кьван куьмек гуз алахъзавайди я, яд таз алахъзавайди я. Гьахьтин моментар жезва, чи техникадал жедай моментар жезва. Обращаться хьана хьизди и ООО Полоса, ООО Алиякова, кьве фирмадин абур ава, чилер ава гьана. Ваъ лугьузвайди туш, валлагь, чухсагъул гьабурузни, куьмек, садра эс гана гьабуру. Къуьгъуьна михьи Полосадин экскаватор гана, цепелай экскаватор гана, туькӀуьрна, ядни туна, кьве къалай мад атана паводок, мад тухвана. Садра зак тахьурай чун, чна гьабуралай переживать ийида, чи кӀвалах я, чи функцияяр я. Чна, чазни секинвал я, ма яд хьана къубур, инсанри дигидайла, чазни бес чи лезги халкь я, жуван райондин инсанар я. АкӀ фикир тавурай хьи, чаз дакӀанзавай хьиз, чаз, чна специально яд атӀузвай хьиз, авай туш. Яд чна тан дяде, исятдани письмояр кхьена хьиз, гьа головной сооружение гъиле къачуна, капитальный сооружение эцигдайвал, амма еке такьатрихъ галаз, ихьтин, адахъ галаз связанный кӀвалахар я. Мад ам инжикал тахьурай, инсанар мад гъавурда кьазва, анал Эминхуьруьн халкьдиз хъвана ядни авача, поливной ядни авачирла, ну, ам жув хьайитӀани, уже ам жезва ман, ихьтин хъел къведай кӀвалахар я, тем более, гатун вахтунда. Кьураз валай хъел къведай. Чиз гъавурда кьазвай чахъ зрасла, гьакимият житин валава, ну, чна куьмек гузвайди я, и чна гьабур гьина исятда гъиле кьуна, гьабур дальнейшем чна жаваб. Инал куьне тӀвар кьурди Полоса, Алияков, ихьтинбур, мад инвесторар тешкилнавай чӀехи карханаяр. Гьабурукай жув гьа Эминхуьруьнви я, заз чида хьи, гьабуру чпи техникадал къубуяр ремонт хъувун михьи, гьихьтин гадарнава хьи, къайдада кутир, къайдадиз хьана, гьабурукайни халкьдиз еке тир куьмек авазва. Авайди, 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 авайди. Валлагь, гьабуруз зазни, анал чавай чи, инал исятда колесный техника чаз авайди. Чна обращаться хьайила, абурун генеральный директор Рахим стха, ООО Алиякьдин. Ахпа Амар Шамсудинович, ООО Полосадин генеральный директор. Ма, ига реагироватьзавайди, немедленно вуч герекзава, гьихьтин куьмек кӀанзава лагьана хабар кьуна совместно, исятдани ма дугъриданни мадалза исятда анал эс кӀанзава, эс исятда са йикъан муддатда гьабур гвайди я, гьам чна туькӀуьрна яд тадайди, ихьтин са вопрос авай туш. Чаз амукьзавайди вучни умуд кутун я чи куь хиве авай везифаяр куьне кьилиз акъудда, алахъзава куьн чи шей гьасилзавай инсанриз. Дигидай целди таъмин жедайдакай чун умуд кутазва. Куь районный руководство, куь филиал гьа и кардал хуьруьн майишатдин управление алахънава. ГьакӀ хьайила чаз инал Фикрет Владимирович ва Асим Нажмудинович, квез и чи тамашачийриз дуьз тамам ихтилатар авуна, чи суалриз жаваб гана, квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куь четин кӀвалахда квехъ агалкьунар хьун чи мурад я. Чухсагъул. Сагърай, куь чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, ина и церин идарадин руководитель Фикрет Шерифовахъ галаз адан кабинетда ихтилатар авурдалай гуьгъуьниз чун хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальник Къазагьмедов Къазагьмед Абидиновичан галаз чун фенва и чкайрал, каналар гьи гьалда аватӀа, ана гьихьтин ремонтрин кӀвалахар кьиле тухузватӀа килигиз. Исятда чун авазва и Советский хуьр куьтягь хьана, Эмин хуьр башламишзавай гьа и шегьре рекьин къерехдал. И каналда яд физвайди дигидай яд, Эмин хуьруьз, адан кӀаник галай Шур дере участокдиз, ЦӀийи Макьарал, Чуьхвер хуьрел, Даркьушрал ва гьаллай гъенихъди Дербент райондин майишатриз. Чаз инал акурвал, махсус ихьтин тракторди и канал ремонт хъийизва, ина лил акъвазна кӀане ацӀанватӀа, бес кьадар яд физва чара, яд аватӀани. Исятда ина и чка ремонт хъийизва. Инлай гуьгъуьна чаз инал пешекарри лагьайвал, ихьтин ремонтрин кӀвалахар тухуда амай каналрални. ГьакӀни чаз умуд кутаз кӀанзава хьи, къе-пака и чи Эмин хуьруьн ва ЦӀийи Макьарин, маса хуьрерин агьалияр и дигидай целди тамамвилелди таъмин жеда.